Gïj men ni gøggi ma ngøl, ya ca kwøbb-a nan, yïdha men-a bëëde yi lïngø, wiy ya døga be tyëg møg-a döng cän, ya bëëd ya kwøbb-a ri kwøbb-a dhøg, møg-a dwaddi ki dhø bwöny, men dwaddi ki ywøg kì yïëy, kì ri kwøb møg-a nyi kømmi wa. Ya köög ken, keløg-a yï ba wä rädh, yï ko yïëy ki cwøl kinni wädel mäg. Keløg yï ba nyi rädh, yï ko yïëy kinni yï cwøl kinni bïdel mäg. Ki pe kinni cwöd møgani ba cwöd ma dwøøg mär, men-a kömi cwöd møg-a nyi cwøl wiy, ki yöö nyi cwøl ki dhø bwöny. Ki pe rädh ba dhø Cøl. Bong ócøl ma nyi cwøl kinni ba rädh. Cøl, pathi Cøl bënn-a cwøl ki ba rädh, ki ba rädh. De dhanhø men-a ómø ki røøny, a nyi nëng ki nying, a nyi nëngø ki cwöd møg-a nyi cwølli kinni cwøl-a rädh. Anan, nya gøn nyi cwøl-a nyi rädh, nying gø cädhi ka gøn. Keløg-a wäd gøn, cädhi ka gøn. Ki dhø bwöny, nywøl rädh da yöö ma nyi cwøl gen ki dhø bwöny. Gen cwøl-a, keløg-a ba nyal jal, cwøl-a amir. Keløg-a ba nyandha, cwøl-a amira. Menani bene cwöd møg-a nudø ki dhø bwöny, obëëd-a nø thyew ka kedhi yïn ki dhø nïnglidh. Gïn-a gwøgø yi bwöny, nying møg-a bëëde ge ngäny ki yöö nyi cwøl ki dhø bwöny, gï-a wil gen. Ge dhal, ge bäny ki cwøl rädh ki yöö nyi cwøl ki dhø bwöny, di cwøl kinni milik. O milik ka cwøl kinni milik, keløg di cwøl gen nø milik, yeda piny, yeda jyäg, yeda ji, yeda teg, yeda, de anan nying møgani gï kääl gen, a nëngi ki nying møg me cwølli kinni cwøl-a mäg. O wädi Cøl ki nywøli Cøl, keny-a bëëde ki ying-a pödhi Cøl, bong dhanhø me nyi wädhi cwøl yøw kinni ba wä rädh, a men cwøl ki ba nyi rädh. A ge bëëd ki ngäny wøw kinni ba ócøl men-a ba wä rädh ki dyër ceth nyi cwøl nøw. A nya Cøl men-a ba nyi rädh en nyi cwøl nøw ki dyër ki cwöd møgani. Anan, a bwöny men-a wil nying rädh, a bäny cwöd møg-a nyi cwølli kì yïgi gen-a yøl bwöny. Kinni dhanhø men-a nyi cwøl ki dhø bwöny cwøl-a ba milik. A bäny gen, cwöd nyi ba dwaddi yï gen. Ni mi ka bäny nying møg-a bëëde ba nying kal, nying pac ákyel ákyel myër piny dwäy, piny pan nyi cwøl-a ba wïj lyel. Keny-a lunyø jur men-a bï-a pe kenyni, ama lyel kì yï gen da gïn wøng en, cwöd møgani gø wil gen, a nëngi ki nying møg. Bwöny keny-a bëën en, nying rädh ngänyi gen kinni nyi cwøl ki dhø bwöny nyi cwøl-a ba milik. Anan wil gen, a nëngi ngø cwøl gen a ba mäg. Dhanhø men-a bëëd e biny cwøl ki nyingni, nying møgani bëëd ki ba ji møg-a kääl yi rädh ceth nyi cwøl nying møgani, a døg-a ngø. Dhanhø men-a ba ócøl, cwøl gen a wädel mäg. Dhanhø men-a ba nya Cøl, cwøl-a bïdel mäg. De menani thyew, ba ji a nëng gen ki kej wang. De ya dwaddi köbbi yïn a nyi rädh. Keløg da dhanhø me cwøl yïn kinni bïdel mäg, me ba jur meg, kyëddi kinni yï biny cwøl nøw. Yïn ba wä rädh, keløg da dhanhø me cwøl yïn kinni wädel mäg, kyëddi kinni yï biny cwøl nøw. Yïn a ócøl, yïn a ócøl, yïn a nya Cøl, wiy pathi rädh, yï ko yïëy kinni yï cwøl kì wädel mäg. Yï ko yïëy kinni yï cwøl kinni bïdel mäg. Ki pe kinni cwöd møgani keny-a kwany ge bwöny ge kwany ka pe köbbi kinni o teg men-a nudd ngäny nying, ka lwøg ni mi ka köbbi ki nying Makal-a tïn, ka cwøl kì Malakal. Malakal wøng-a ngø? Malakal wøng-a ngø? Ki pe cwöd yï keda nying møg-a ba dyër, ba nying Makal. Ki pe keny-a caa gen, da gïj ma wøng-a nying møgani. O ka kwøb ki mal ba kal, Makal, Makal, da gïj ma wøng-a en ki dhø Cøl. Á ngø wøng en? Ba kinni, kömi piny menani podo ki kal. Ji ko bedø kì rij gøn gï da thee. Da bøl ka men obï, men odöngø piny menani, keny-a cagi kì bøl kenyi ni, á caggi ba kinni. Ji jog ri gen kinni ko ji ko thøw ki pe nying piny. Ji ki ko nang gen ki pe gïj men odöng, ka wiy ji piny. Anan bwöny-a bï, nying a wil gen, o ge dømø Cøl thyew ji yïe ki cwøl kinni nying cwøl-a Makal, ji møg-a bëëd ki dït thyew, nying Makal-a kal wäg, ka gwøg-a Malakal, ka kïdhi yethi nyudhi møg-a nyi gwed, møg-a nyi nyudhi kinni bëëd ngäny. Wädi Cøl kenyi ni ki nywøl Cøl møg-a bëëd dït gïni nuti kyër gen. O Cøl thyew, ge lunyø ki cwöd, piny men-a cwøl-a Makal, luny ge cwøl-a Kal Bwöny. O ngø cwøl-a ngø, men-a bëëd kinni cwøl-a Makal, anan dø lung ge kere dø gwøg gen ngø, cwøl gen-a Kal Bwöny. Kal Bwöny. O nying gøn ci cwøl-a Makal. Cøl yï ge da cing gen, ge lunyø cwöd bwöny ka ngeny-a kwan gen, anan keny-a bëëd ba mi gen, a luny ge cwøl meni ba Kal Bwöny. O Bony ka bëën en, a lunyø ki wïd, kinni nying cwøl-a ngø, Malakal. Ba gïj me per ko teg, e kwøbbe tyeny dhøggi, kì gïj men-a kwøbbi ba ying keba. Ya kwøb-a tïni kwøb-a kel. Kel ba men-a nyi gwëë, a yøl galam. Keløg yï dwaddi kwøb kinni yï dwaddi galam, yï ko kwøb kinni me nëngi-a galam, nëngi-a galam ya gøl. Ka kwøb kinni nëngi-a galam ya gøl, yï wøng-a ngø, dhøg-a yø rib ke ja kel, nëngi yan ki galam ya gøl. De yuu kwøb ki dhø Cøl kinni ya gøl. Nëngi ya ki kel ya gøl. O cuggi ki kwøb nø. Nëngi ya ki kel. Da dha me yïddi kel. Ya dwaddi, da gïnyi dwaddi gwed piny, kì ri kwøb-a lïngi ya en. Gïn-a nyi gwed piny, kì yï wäny. Nying gø ki dhø Cøl cwøl-a kel. Ngänyin ki dhøng-a kyel de, nying gø ki dhø Cøl cwøl-a ngø, cwøl-a kel. Bene, gïj menani, dhwang thyew. Dhwang. Ki dhø Bony, en a cwøl ba al-majd. Ki dhø Nïnglëdh cwøl-a glory. Dhwang. Dhwang. Menani, cwöd møgani, nyi cwøl-a ngø, nyi cwøl-a Jwøk. Ba kyel kì kelli cwöd møg-a nud. Thyew, a yø dhøg nyi cwøl kì lahja mi Cøl. Path lahja mi Cøl. Bong gïn cwøl-a lahja, kì je, kì cwøl ba dhøg, dhøg Cøl. Path lahja Cøl, path kenø. Path lahja Culø, path kenø. Dhøg Cøl. Keløg yï dwaddi kwøb gøn ki yø mi kwøb ki dhø Bony, anan dhøg nyi kwøb di ngø ki dhø Bony. Dhøg nyi kwøb di ki dhø Nïnglëdh. Kipe, Bony ka bëën gen, yï gen mi ki cwøl ki ba dhøg. Ngäny gen cwøl ki, ka kälwa mi ki cwøl ki ba lugha. Lugha. Anan, kipe kinni cøg gen ba lïng gen, a luny gen nëngi ki cwöd me cwøl ki ba lahja. Kinni ko ba nyø ji manøg. Menani thyew ba yø mi ruj. De yï ko kööb yïn o cøl kinni lahja mi wøn. Lahja te Cøl-a. Path kenø. Lugha Cøl-a. Lugha Cøl-a. Bene gïn dwaddi yïn ki kööb kì kenyi. Kinni ba yïn ki yan ba wa bënn a kwäj gwøg menani, kipe o dhøg menani korwa wa bënn. Keny-a di yïn, dhøg men-a kööb yïn, keløg keny-a di yïn ba dhanh lidh a kööb, anan keny-a kööb yïn, cyäng me nyi lidhi keny-a kööb kinni so ba dhanh lidh. Ba døøj, kinni wa pwødh-a bøle, ki kinøw. Rumwa, kipe kwøbb-a, o dhøg men-a pa dhøg mie, ka kööb wa, dhøg men-a pa dhøg mie, kïj wa wäg. Wa kööb wa ki dhøg cøg. Ni ka kööb e tini kööb na kööb da yie da kööb ittifaqiya. Ittifaqiya mi ittifaqiyat as-salam. Cwøl-a ba lwöm mer. Lwöm mer men-a thany cinge, a thany cing re. Lwöm mer. Lwöm mer. Men-a yie e miri ki ji møg-a lwöm mer. Pej, giyadat, nyi cwøl-a pej, pej, giyadat, pej. Wa ocung kanyni, wa oyïd kì cyäng gwøg aryøw, e ye, mad røw me wër. Wu kway wër, pïdhi kanyni yïdwa kì døj me. Yudøg kömi men-a ngøli wïn anana, odøg lïngin, kì pe ba, en a rep ba gïja kya. Yudøg be lïng møgani thyew. Yudøg be lïng møgani thyew. Ni ka lïng møgani, yudøg be lïng møgani thyew. De gïj men-a kwøbbi yan thyew. Gïj men-a kwøbbi yan kedi, ba kinni, gïj men-a kwøbbi yan thyew. Gïj men-a kwøbbi yan thyew ba kinni cyäng gwøg angwen, oyïd kì wïtøw, kì yal kwøbbi wänyi kwër. Wu kway wër, pe ru teg, wo dwaddi lidhi wun, wu kööb ki dhø Cøl, kì keny cung yïn yï bø Cøl, yï cung abøl Cøl. Yï ba nya Cøl, yï cung abøl Cøl. O yï ngany wø kì møg-a ying pyëwí ki dødi kööb ba yï kööb ka Cøl. Kømmi gen ki dhøg Cøl. De keløg yï ba jaak, keløg yï ba jaak. Bong gïj me wiy yïn, yï kööb ki dhøg megø. Kipe ba yïn ba nyudhi mi dhanhø men-a kwøb dhøg. Ka kööb yï kööb ka Cøl. Bong gïj me wiy yïn, yï kööb ki dhøg megø. Bong gïj me wiy yïn, yï kööb ki dhøg megø, kööb ki dhøg Cøl. Ngïjri odïdï yïn, ngïjri møg-a kyel okïjji wäg. Kipe ba gïj per ko teg, e kwøb dhøg. Døj.